الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулаб буго: «Инна дина гӀиндаллагьил ислам». ХӀакълъунго унго-унгояб дин Аллагьасда цебе гьеб буго исламияб гьаб нилъ бугеб дин. ТӀадегӀанав Аллагьас авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, витӀана кинабниги цере рукӀарал диналги, киналниги жагьилиял заманалда рукӀарал гӀадаталги, киналниги жагьилиял заманалда хурхарабщинаб жо хвезабизе. Гьебмехалъ гьеб жагьилияб жоялда бугеб жалги хвезе гьарун, гьаб диналъ цо-цо гӀадамазул хас гьабун, руччабазулги къиматги борхинзе гьабуна, гьезул букӀинчӀеб къимат гьезиеги кьуна. Руччаби греказул заманалаги, Римская империялъул заманалдаги, Персская империялъул заманалдаги, ягьудиязул диналдаги, христианазул диналдаги, цере рукӀараб жагьилиял заманалдаги рукӀана бокьараб хӀалтӀизабулел жал. Инсанас жиндирго хӀажатги тӀубан, живго хвараб мехалъ ирсие кьолаан руччаби. Нилъер гьаб дин бачӀараб мехалъ, руччабазе хӀакъ кьуна, руччаби тӀадегӀан гьаруна, руччаби лъугьана или эбеллъун. Жиндир хӀурмат гьабизе кколеб. ГӀакъидаялда хадуб, хӀурмат гьаби жадар хурхине гьабураб. Гьединго дов инсанасул бабушкалъунги, дов инсанасул яслъунги. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абураб къагӀидалда кӀиго яс исламалда рекъон шаргӀалда росасе кьунани, жужахӀалъул пардавлъун рукӀуна гьел кӀиялго ясал. Гьединаб къагӀидалда гьелги рорхизе гьавуна, гьединго яцаллъунги. Киналниги руччаби гьеб нилъеца рехсараб жоялдасан батӀияллъун рукӀунаро. Киназулго кинабниги рахъалъан гьабизе кколел хӀукъукъалги гьаруна. Гьей ирс щолездасанги гьаюна, цере рукӀарца ирс кьола букӀинчӀеб мехалъ. Амма гьеб хӀурмат гьезулги гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьас гьезда тӀадги лъуна цо-цо жал, жадаца Аллагьасе гьаризе кколел. ГӀибадат хӀисабалдаги, шукру хӀисабалдаги. Гьединаздасан ккола ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулаб бугеб къагӀидаялда: «Нужеца нужерго берцинлъи баян гьабуге, загьираб берцинлъи гурони». Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, загьираб берцинлъи щиб жоян абураб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Гьумерги квералги», – илан. Гьеб кӀиябго жо хутӀизегӀан, гьумерги квералги хутӀизегӀан, хутӀараб къаркъалаялъул цониги жо нужеца загьир гьабугейилан абуна ТӀадегӀанав Аллагьас, руччабадехун хитӀабги гьабун, дозул къиматги борхизе гьабун. Руччабаде гьединаб хитӀабги гьабун, руччаби кинабниги гьединаб чороклъиялдасан цӀуниялъул хӀикматги буго, гӀалимзабаца абураб жо, гӀалимзабаца абулаб буго, руччаби руго кинабниги гӀалам. Кинаб къагӀидал? Барщадал дуниялал тӀад руччаби руго. ХутӀарал барщадалги руччабаца гьарурал руго. Руччабаца тарбия кьурал руго. Гьелцинги кинабниги мужтамагӀ, кинабниги гӀалам лъикӀлъола, руччаби лъикӀ ругони. Гьелцинги абуна дозда: «Нужеца баккуге, загьираб жо гурони, гьумерги квералги гурони». Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас цоги аяталда абуна: «Ва къарна фи буютикунна», ай нуж нужерго рукъурги чӀай. ХӀажат ккараб мехалъ гуронани нуж къватӀиреги рахъунге. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, чӀужу Сауда. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хун хадуй, рукъусан къватӀие яхъунаро дой. ХӀежалдеги гӀумраялдецин унаро дой. Долда гьикъараб мехалъ: «Дурго диналъул яцал гӀадин къватӀие щиян мун яхъунариян?» цӀехараб мехалъ долъ абуна: «Дица фаризаяб хӀежги гьабуна, фаризаяб гӀумраги гьабуна, Аллагьас дида амруги гьабулаб буго, мун рукъуй йикӀайин, гьелъ дун рукъуйги». Хадуб, гьелда хадуб Аллагьас абулаб буго: «Ва ла табарружна табарружал жагьилия», ай нуж... Нужеца нужерго берцинлъиги загьир гьабуге, жагьилияб заманалда загьир гьабулеб букӀараб къагӀидаялда. Кинаб къагӀидалаха жагьилияб заманалда руччабаца жадарго берцинлъи баян гьабула букӀараб, загьир гьабула букӀараб? Мужагьидица абула буго, цере рукӀарал руччабаца загьир гьабулеб берцинлъиялдасан букӀана, рукъусан къватӀие она бихьинада цес. Бихьинада йихьизе къватӀие яхъуна чӀужугӀадан. Гьеб буго берцинлъи. Мукъатилица абула буго, чӀужугӀаданал жагьилия заманалда берцинлъи гьабулеб букӀана, бетӀералда тӀад карсинкаги бан, габурги баккун аккакун буккуна анкӀаз. Жагьилия заманалда букӀараб. Ай, гьединаб гьеб берцинлъи нужеца загьир гьабугейилан Аллагьасги абула буго. Хадур цогиял гӀалимзабацаги абула буго, гьеб берцинлъи загьир гьабиялде жанибе она. Бихьинчиги чӀужуялъул росги, досул гьудулги цадахъ, дозул цоясул чӀужугун кӀусизеги кӀусун кӀалъайги, гьебги гьелдего она. Гьединго дой чӀужугӀаданас жиндирго цониги жо бокьарав чиясда бихьизе гьабиги гьелдего она. Гьелъ Аллагьас абула буго, гьединаб къагӀидалда нуж рукӀунгеян амру гьабула буго. Ай, нужеда фаризаяб бугела, кинабниги жо бахчизе, гьеб загьирияб жо хутӀизегӀанила абула буго. Гьединаб къагӀидалда тӀадегӀанав Аллагьас амруги гьабун, киналниги бусурбабазул руччаби рахчараб мехалъ аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалда цо бусурманай чӀужу Мадинаялъул базаралде она. Базаралде цо тукаде жание лъугьуна гьай цо жо босизе. Дой дое жание лъугьун кӀусараб мехалъ, цо ягьудияс нахъасанги вачӀун долъул гурде бухьуна дой кӀусун бугеб бакӀалд. Гьебмехалъ дой яхъараб мехалъ долъул гӀаврат загьирлъун. Гьебмехалъ дол ягьудиял долда тӀад релъанхъо. Долда тӀад релъанхъараб мехалъ, доб базаралда вукӀарав цо бусурманчиясда рагӀун, бихьула. Жанивеги лъугьун долда тӀад велъанхъарав дов ягьудияв чӀвала дов бусурманав чияс. Щай гурунани, руччаби додин къимат гьабун буго, доз жадарго гӀаврат бахчиялдалъун. ГӀавратги загьир гьабун, дов чи тӀад велъанхъараб мехалъ дов чӀвана. Дов киналниги ягьудияца гьав бусурманав чиги чӀвана. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьеб Бану КъайнукъагӀила абураб полностью ягьудиязул племя данде рагъги бан Мадинаялъул къватӀире ккезе гьаруна. ХӀасил кинаб букӀараб? ЧӀужугӀадан. ЧӀужугӀадан кида хӀасиллъарай? Аллагьасул амруялда хадуй дой лъугьараб мехалъ, дос жиндирго гӀаврат бахчараб мехалъ, бахчун хадуй доб загьир дос гьабураб мехалъ, доба фитнаги лъугьана. Дой чӀужугӀаданалъул гӀаврат баккизе гьарурал гӀадамазде данде рагъги бана, долги чӀвана, Мадинаялъул къватӀиреги лъугьине гьаруна. ЧӀужугӀаданалъул къимат борхизе гьабун, гӀаврат бахчиялдалъун. Ибну ГӀаббасица ГӀатӀа ибн Аби Рабахида абула: «Ле, ГӀатӀа, дица йихьизайилищ дуда, дуниялалда тӀад йилълъанхъулей алжаналъул агьлуялъул цо чӀужу?» ГӀатӀаица абула: «Йихьизайил». Ибну ГӀаббасица цо чӀегӀерай чӀужугӀадан йихьизавула, гьалейила абу. ГӀатӀаица абула: «Щияйила абу, гьей щий алжаналъул агьлуялдаса йигейила абу?» Ибну ГӀаббасица абула: «Аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, ячӀана гьей чӀужу. Жинде тӀаде бачӀуна унти. Гьеб унти тӀаде бачӀиналдалъун дун лъавудаса ун. Лъавудаса араб мехалъ дир гӀаврат баккулайилав». Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, долда абула: «Дуца гьелда сабру гьабунани, ай, гьеб унтиялда дуца сабру гьабунани, дуе алжан буго. Бокьанани дица дугӀаги Аллагьасе гьабун, гьеб унтиялдаса мун сахги гьайила». Долъ абула: «Дица гьеб унтиялда сабру гьабила, дие алжан щвезе». Хадуб абула дой чӀужугӀаданас: «Я Расулаллагь, дида тӀаде гьеб унти бачӀараб мехалъ дир гӀаврат баккула буго. ДугӀа гьабе, гьеб дир гӀаврат баккичӀого букӀин». Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дугӀа гьабула гьелъие гьеб гӀаврат баккичӀого букӀин. Гьелъул гӀаврат цинги лъавудаса индалги баккуларо. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гъазаваталда руччаби чӀвазе хӀарамаб гьабуна. ЧӀвагеян амру гьабуна кида? Халид бин Валидица цо чӀужуги чӀван, цо чӀужугӀаданги чӀван, долъул гӀаврат баккун батараб мехалъ. Долъул гӀаврат баккун батараб мехалъ абуна, Халидида абе руччаби чӀваге. Щия? Дозул гӀаврат баккичӀого букӀин. Аллагьасул тушбабилъун дор ругонаниги, кафурзабилъун дор ругонаниги, дол чӀвагеян амру гьабуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дозул гӀаврат баккичӀого букӀин. Щия? Щия гурун, руччабазул гӀаврат бакки ккола фитнаялдаса. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго: «Дида хадуб дица течӀо цониги фитна, руччаби анкӀудияб». Ай, руччабадалъун бачӀуна кинабниги фитна. Руччаби Аллагьасул амруялда хадур лъугьун гьечӀуна. Амма Аллагьасул амруялда хадур руччаби лъугьун ругонани, киналниги гӀадамал лъикӀлъиялдаги рачӀун. МугӀтасимил заманалда Римская империялъул цо город вукӀана ГӀамурияйла абураб. ГӀамурияйла абураб город вукӀана дозул Константинополалдасанги щулияб, Константинополалдасанги берцинаб, гьелдасанги къубатаб. Гьеб городалда жаниб цо чӀужугӀадан бусурманай, цо чӀужугӀадан, цо кафурчияс хӀакъир гьав, долда кьабур. Хат гъвала долда. ЧӀужугӀаданалда гъвана, гъвазе бегьулареб жо. Гьебмехалъ долъ ахӀана ва МугӀтасим агьил, ле МугӀтасимил. Дова вукӀана цо бусурманав чи, досда доб рагӀараб мехалъ, вахчун инеги ун, дов Багъдадалде МугӀтасимихъе уна. МугӀтасимида бицуна, МугӀтасим вукӀуна кодоб стаканги ккун, лъим гьекъола вукӀуна МугӀтасим. МугӀтасимида доб бицараб мехалъ, гьекъола букӀараб лъим гьекъечӀого доб кружкаги гӀодорлъун дос армия бакӀаруго. Армияги бакӀарун она МугӀтасим, армияги бачун ГӀамуриялде. ГӀамурияги бахъула дос. Дой чӀужугӀаданги ялагьула, долде абула: «Дур ахӀиялъе жаваб кьунищ дица илав». Щия доб абураб, щия гуронани дой, Аллагьас абухъе жиндирго гӀавратги бахчун, Аллагьас абухъе исламалда хьвадила йикӀиналъ. Гьединаб къагӀидаялда йиге мехалъ, долъул къимат бахана. Гьединаб къагӀидаялда йиге мехалъ, долъул хӀурмат гьабуна. Амма гьединаб къагӀида гьелъги танани, гӀавратги баккизе гьелъ байбихьанани, гьелъул хӀурматги гьелдаго цадахъ хвезеги хола. Щия гуронани, Аллагьас абураб жоялда хадур лъугьиналдалъун букӀуна тӀадегӀанлъи, Аллагьас абураб жо жибго теялдалъун букӀуна гӀодобегӀанлъи. Гьанже балайни, руччаби, бусурбабазул руччабазе щиб гӀакъуба кьола бугеб гьанже? Долде нилъ балагьула гьечӀо. Дол кӀочон тола руго нилъеда. Нилъедаго гъвара мехалъ гуронани, нилъеда бичӀчӀола гьечӀо доб. Щия, щия гуронани, дол руччабаца бихьинал фитнаялде ккезавун руго. Я кафурзабада Салахуддин Аюб вахъизе кӀола вукӀинчӀеб мехалъ, бусурбабазул цо крепость бахъизе кӀола букӀинчӀеб мехалъ, кафурзабаца дозде тӀаде руччаби ритӀун. Дол руччабаздалъун доб крепость дозда всё равно бахъизе кӀвечӀо. Щия гурон дол бихьиналги рукӀана исламалда чӀарал. Нилъер гьаб диналде чорохъи бищунго цебе кафурзабаца лъугьинабизе байбихьана руччабаздалъ. Щия гуронани дозда лъала, руччаби рукӀун бищунго кӀудияб фитна гьабулел чагӀи. Бищунго цебе фитна Бану Исраилалда лъугьанила абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, руччабадалъ. Гьанже бачӀина буго суал: лъицаха бищунго цебе манлъараб, бихьинада букӀа, руччабада букӀа гӀаврат баккизе? Лъица доб манлъараб? Аллагьас амру гьабун буго, бахчейила нужеца. Цоги жоялъ амру гьабула буго, баккейила нужеца. Лъицаха бищун цебе гьеб абура? Бищунго цебе гьеб гьабуна Иблисалъ. Аллагьас Къуръаналда абула буго: «Я бани Адама, ла яфтинаннакум кама», ай, ле Адамил лъимал, нуж нужеего фитнаялде нуж ккезаризе чӀоге, Адамие гьабураб гӀадин. Ай, Адам ккараб фитнаялде ккезе нуж чӀоге. Гьел алжаналдасан къватӀие раккинаруна лъица? Иблисалъ. Хадуб Аллагьас абула буго, гьезул гӀавратги баккизабула букӀана гьел. Ай, Иблисалъ гьезул гӀаврат баккизабула букӀанила абула буго. Ай, гьеб гӀаврат баккизе бищунго цебе гӀаврат баккиялъе сабаблъун букӀараб жо Иблис буго. Руччабаца хадуб гӀаврат бакколеб мехалъ гьеб буго иблисалда хадур лъугьин. Иблисалъул законалда хадур лъугьин. Аллагьас абула буго гьезда бахчейин. Хадуб бачӀуна цоги, цо-цо руччабаца абула нижеца бахчун бугел, амма къараб ретӀел рукӀуна. Гьединаздасанги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго: «КӀиго тайпа буго дир умматалъул, жужахӀалъул агьлуялъул, дида рихьизе гьечӀел. Дозул цоял руго касиятун гӀарият, жадаца ретӀелги ретӀарал, жалги толохӀо чорал». Ай, доз ретӀел ретӀун буго, амма къараб ретӀел ретӀун буго доз. Доз гӀаврат бахчун бугелан дозда ккола буго, амма доз гӀаврат дагьабги загьир гьабун буго. Гьелцинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги хӀадисалда абула буго: «Нужер бищунго квешал руго гӀаврат бакколел руччаби». Доб хӀадисалда хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго: «Гьел алжаналдеги лъугьине гьечӀо». Нагагьал чагӀи гурони. Нагагьал чагӀи гуронани, алжаналде гьезулги лъугьине гьечӀо. Руччаби бищун гӀемерал жужахӀалъул щия ругел? Щия гурони, Аллагьасул амруялда хадур дол лъугьунаро. Доз гӀаврат бахчоларо. Аллагьас абула буго: «Ва ла такърабу зина», зиналде гӀагарлъугейила нуж. Зиналде аскӀорегӀан къагейила нуж. Кинаб къагӀидалаха? Зиналде аскӀорегӀан къаге нуж, аскӀорегӀан къанани, хъущтӀун жанире ротола нуж. Гьеб зиналде аскӀорегӀан гӀадамал къазари ккола чӀужугӀадан гӀавратги баккун къватӀие лъугьан. Имаму Загьабияс абула буго: «ТӀадегӀан Аллагьасул нагӀана буго кинайниги гӀаврат баккарай чӀужугӀаданалъеги, кинабниги махӀ гьабулей чӀужугӀаданалъеги». Гьел киназего ТӀадегӀан Аллагьасул рахъалъа нагӀана бугел абула буго. Ай, ТӀадегӀан Аллагь жиндирго рахӀматалдаса нахъе къотӀула йиго. Аллагьасул рахӀмат гьелъие щвезе гьечӀо. Щиягуна аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьезие нагӀана кьун. Щиягуна Аллагьасул амруялда хадур гьел лъугьинчӀого. Аллагьас абураб жо гьез гьабичӀого. Гьез жадарго гӀаврат бахчичӀого. ГӀусман асхӀабица, радияллагьу гӀангьуяс, сверунги ккун ГӀусман асхӀаб чӀвалеб заман. ГӀусман асхӀаби чӀвазе жанире лъугьуна рукӀуна. Дол жанире лъугьунаго, ГӀусман асхӀабица жиндирго чӀужуялде абула, базе кӀазги кьун, бетӀер бахчейилан абун: «Дие дун чӀвазе бокьила, цоги чиясда дур бетӀер бихьизегӀан. Ай, мун яккун йихьизегӀан, дие дунго чӀвазе бокьилила», – абун. ГӀаврат бахчейила. Гьелцингиги щивав бихьинчиясдаги бачӀуна доб. Ай, нилъеде, нилъерго гӀагарлъиялъул. Гьеб жоялде абула даюсилан, ай, ревность гьечӀев чи. Ревность гьечӀев чи, кибеха гьеб бачӀун? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго: «Алжаналде лъугьунайила ревность гьечӀев чи». Бусурманав чиясул ревность букӀине ккола. Аллагьасе гӀологи, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гӀологи, жиндирго честалъе гӀологи инсанасул ревность букӀине ккола. Гьеб ревность гьес бихьизеги гьабизе ккола. Гьеб ревность гьес бихьизе гьаби ккола жиндирго гӀагарлъиги, жиндирго тухумги киназдаго жо амру гьаби. Амма нилъеда кӀоларо амру гьабизе гурони, гьабизабизе нилъеда кӀоларо. Амма нилъеда тӀадаб буго абизе. Пуланав чиясул чӀужу йихьарайищилан абула. ЦӀаларав чи вугела жуго, амма чӀужу гьадин йигела. Доб жоялдалъун досда гӀайиб чӀвазе бегьуларо. Кисасун авлаги. Щия гуронани, НухӀ аварагасулги, ЛутӀ аварагасулги руччаби рукӀана кафурзаби. Дозул руччаби кафурзаби рукӀунел абун, НухӀ аварагасдаги ЛутӀ аварагасдаги гӀайиб чӀвали? ЧӀваларо. ФиргӀавнил чӀужу йикӀана бусурмани, досул чӀужу бусурмани йикӀунел досда гӀайиб чӀвали? ЧӀвала. Щия гурони, дов кафурчи вукӀиналъ. Гьелцингиги, щивав чиясда буго жиндаго тӀадаб жо гьабизе, лъикӀалдалъун амруги гьабизе, квешалдалъун нагьюги гьабизе, жиндаго бажарараб хӀалалда, жиндаго лъалеб хӀалалда, лъалеб гьечӀонани малъизе, лъазабизеги тӀадаб буго инсанасда. Гьелцинги, нилъ балагьараб мехалъ, нилъер ккола бугеб фитнаги, нилъер гьаниб гьабула бугебщинаб мунагьалги киназулго хӀасил буго руччаби. Руччабаца лъугьинаруна бихьинал, руччабаца лъугьине гьабула фитначагӀиги. Гьелцингиги нилъеца руччабазе тарбия кьезе ккола, руччабада малъизе ккола, гьезда жадарго гӀаврат бахчизабизеги ккола. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги Аллагьасул каламалда хадур лъугьине, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.